Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьт көдлҗәхнь Ярҗин Светлана. Хальмг Таңһчин инвестицин аһу 16 җува арслң мөңгнд икдв гиҗ региона толһач Бату Хасиков Петербургин нарт-делкән экономикин форумин ашар зәңглв. Региона хамцу үүлдврин географь 11 субъектд икдв. Ода цуг тогтасн бооцаг күцәх кергтә. Эннь салу керг болҗана. Хамдан көдлсн Хальмгин делегацд ханлт өргҗәнә. Мана таңһчин болмҗиг күцц үзүлхин төлә эдн цуг арһ олзлв гиҗ Хальмг Таңһчин толһач Бату Хасиков темдглв. Хальмг Таңһчин инвестицин төсвд секәтә. Җилин ик гисн экономикин керг-үүлдврт, Петербургин нарт-делкән форумд орлцсн бәәдл у өргн һәәхүлд орлцлһн болсн деерән Әрәсән ик компаньсла болн орн-нутгин талдан регионмудла хамцу үүлдвр бүрдәх бооцас тогтагдв. Дәкәд болхла, Петербургин форумд таңһчин премьер Гиляна Босхомджиева Әрәсән Федерацин ВЭБ-ин правления ахлачин дарук Юрий Корсунла харһв. Государственн корпорац орн-нутгин инфраструктурин делгрлтд ик тәвцән орулҗ, олн зүсн инвестицин төсвс күцәнә. Давсн харһлтд инвестиц күләҗәх ик төсвс күцәхд туста болхмн. Эннь аэропортын инвестиц, агропромышленн паркин, туризмин инфраструктурин ик объектмүдин болн производственн тосхлт болҗана. Селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев агроэкологин комплексн һазр услһна болн ой-шуһу модд өсклһнә федеральн номин цутхлңгин экспедицин орлцачнрла көдәрҗәх һазрин мониторинг кев. Эрдмчнр Юстин района Харба поселкин һазрин көрс шинҗлв. Номтнр хойр долан хонгин эргцд Октябрьск, Көтчнрә, Лаганя, Целинн, Сарпан, Хар Һазра, Юстин болн Яшкулин райодар һазрин көдәрлһнә шинҗлт кехмн. Энүнә чилгчәр хураҗ авсн тоот Хальмг Таңһчд болҗах һазрин көдәрлһиг зогсах үндсни зурахин ул болхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Баһ Дөрвдт Азыдовин нертә уульнцин хаалһин девскрин ясвр төгсв. Баһ Дөрвдә района толһачин цол цаг зуур дааҗах Батр Джикиев хаалһин эдл-аху делгрүллһин зураһар күцәгдсн көдлмшин йовуд хәләв. Шин асфальт 600 метрин һазрт кегдв. Эн кергт мөңгн бәәрн хаалһин көрңгәс йилһгдсмн. Бәәрн әмтн кесгтән му хаалһта бәәҗ, кесг зовлң эдлҗәсмн. Болв эн төр өдгә цагт хаһлгдв. Җилин эклцәс авн 573 күүкд улс болн 517 шин төрсн бичкдүд төрлһнә сертификатар таал авв. Йилһгдсн мөңгн 600 сай арслң мөңгнәс үлү болв. Эн мөңгнә ик зунь саата цагла болн күүкд һарһсн цагла эмчин дөң авлһн йилһгдв. Эннь хойр-һурвн сай арслң мөңгн болв. Наадк мөңгнь төрсн бичкн түрүн җил авгдх эмчин дөңгд олзлгдв. Төрлһнә сертификат эрүл-менд делгрүллһн государственн зураһар өггдв. Эн документ саата күүкд күүнд күүкд һарһх эмчин организац шүүҗ авх, саата цагин кемд эмчин хәләвр арһ өгнә. Эн документ түрүн болҗ бәәсн һазртан эс гиҗ бичкдүд һарһдг герт орсн цагла һарһҗ өггднә. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар йисн аюлта йовдл учрв. Энүнд 15 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүрдәсн кемд 25 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн цуһар автокөлг залх зөвән геев. Автоматическ видео болн зургин янзар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 1126 шиидвр батлв. Талдан төрмүдин тускар. Уласн модна өөр цуг әмтә-киитә тоот төвкнүн кишгтә бәәхтә болтха гиҗ мөргүл давв. Цутхлң хурлын гелңгүд саңсо авъяс күцәҗ, цуг бурхд, бодьсаднрт, һазр-усна эздүдт номин рәҗ бәрц бәрв. Иим авъяс күцәлһнә бәәдл җирһлин чинр ясрна, ямаран нег гемәс болн барчд тотрһудас хәрлнә гиҗ тоолгдна. Сүзгч әмтн иим авъяс күцәсн хөөн эрүл-менд батрҗ, чидл урһҗ, җирһлин ухан-седклин урмд батрна гиҗ тоолна. «Манхасн элснә» фестиваль электронн көгҗмин, багги-раллин болн экстремальн марафонд дурта улсиг негдүлнә. Керг-үүлдврмүд мөчн сарин 24-лә, 25-ла Хар Һазра Адык поселкин Манхасн элснә өөр фестивалин гиичнриг шар шаҗна региона үндсни онц өвәрц таньлдхмн. Техническ спортын марһанд квадроциклар, мотоциклар болн багги урлдан болхмн. Туризм делгрүллһнә агентствин темдглсәр, эннь чаңһ-чииргин сөрлдән болсн деерән һазр көдәрлһнә төрмүд ухалҗ, энүг хаһлх шиидврин өөдән чинр ухалх саам болх гиҗ тоолгдҗана. Дәкәд нег әңгд диджеймүд билгән үзүлх, Әәдрхнә файер-шоу үзҗ, ки моһа нискәлһнә, краски холи ончта бәәрт орлцҗ, мөрд болн темәд унҗ йовх арһ бас өггҗәнә. Арлтан Бембеевин «Скамейка» ахр художественн фильмин презентац болв. Амр-Сананын нертә келн-улсин дегтрин саңд үүдәлтиг үнлдг улс фильм хәләв. Баһ наста режиссерин көдлмшт амр биш җирһлин бәәдлд туссн медәтә күүнә тускар келгдҗәнә. Дәкәд болхла, түүрвәч үйнрин залһмҗин төр босхҗана. Сценарин түүрвәчин темдглсәр, эн зунар дарани фильм цокҗ авх зура бәәнә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.